خان خداد خان ءِ کہ اسٹ تو بھاز بہادرو خان اس مسنے، بھاز جنگیو خان اس مسنے اور بھاز امیرو خان اس مسنے۔ انتئے پیسہ وائز ہم بھاز رچو خان اس مسنے۔ تو انگریز اسٹ تو ایدے اسہ وار ارفے کہ خان صاحب نا بارڈر آک ہراڑ اسکانو۔ تو اے پارے، کنا بارڈر کہ ارے کنا زبان ءِ، ہراڑ اسکان بلوچی و براہوئی ہیت کننگکک، اے کہ ارے کنا بارڈر آکو۔ تو اینو نم ہربو بندر عباس ہراڑے کہ ہیلمند افغانستان ٹی ہراڑے کہ سندھ ٹی، جیکب آباد ہراڑے کہ پنجاب ٹی، ڈیرہ غازی خان، ڈیرہ اسماعیل خان ہراڑے کہ تو اینو نن اگر گاڈی تیٹی کان نن سر مننگ کپنہ، اے امر ہلی تیٹی ننا نما پیراک کہ ارے دا علاقہ تے فتح کرینو۔ ایلو دادے کہ انگریز کہ داڑے بسکہ، خواہسکہ کہ ہندن کہ نم چارے ہر وخت انگریز اسہ جاگہ ئس اٹیک کیکک یا اے جاگہ ئے کہ ارے تینا غلام کیکک۔ تو اے صورت ٹی کہ ارے خان خداد خان کن اے گڑا ئے سوچ کتو، اے پائے کہ بھئی دادے نن جنگ اٹ دا جاگہ ئے فتح کننگ کپنہ۔ انتئے اسٹ تو بھاز بہادرو خان ئسے، پدا اینا پد دانا فوج بھاز منظم ءِ اور مسٹمی کہ ارے ہرا ہتھیار نن تون ءِ، ہمے ہتھیار دا تون ءِ۔ تو اگر نن تون توفک ارے تو داڑتون ہم توفک ارے، اگر نن تون توپ اریر تو داڑتون ہم توپ اریر۔ تو ہڑدوسر صورت ٹی کہ ارے اے دا گڑا ئے ہرار کہ، اور پدا علاقہ دانا جند ئنا ءِ۔ تو ننے داڑے کہ ارے مات مریکک۔ تو ہندا صورت ٹی کانسپرنسی نا کوشش ئے کرے۔ پدا خان محمود خان ئے دوٹی کرے اور ہمے ڈول ٹی کہ ارے اے خان خداد خان ئے اریسٹ کریر۔ تو اریسٹ کریر، پدا اینا زیہا ہنداک پاریر کہ بھئی بھاز ظلم کرینے دا قوم ئنا زیہا، تو دانا زیہا اسہ کیس ئس نن جوڑ کین۔ تو ہمینا لحاظ ٹی اے سردار آتے پاریسس و خان محمود خان ئے پاریسس کہ ہر وخت نن دادے ہتینہ ایز اے قیدی دربار ٹی پیش کینہ تہ نم بش مفیرے مونا تہ، کہ خان خداد خان بھاز عزتی ءُ بندغ ئسے۔ تو داڑکن کل آن بھلا گڑا عزت ئے تہ، تو عزت ئے تہ اگر مجروح کرین تو لازم دا کہ ارے پدا است پنکک۔ اور پدا ہر وخت کہ دربار آ ایسر تو ہم ہمے دروازہ ہم چنک تخاسر کہ دا کاٹم ئے تینا شیف کہ ایکن برے۔ تو ہڑدوسر صورت ٹی الحمدللہ اے کہ بسک، دیندارو بندغ ئس اسک، پدا دادے جنگیو بندغ مسنو۔ تو ہر وخت بسک اے دن تینے پدی کرے، اے دروازہ غان دن ایس، بجائے کہ تینا کاٹم ئے مونا شاغا، اے تینے دن بجی کرے اور تینا کاٹم ئے شیف کتو اے چنکا دروازہ غان، تو اے تینے بجی کرے اور دروازہ غان گدرینگا۔ اور ایلو ہندا انگریز پاریسس کہ انتئے خان اے وخت آ خان محمود خان ئے کریسر۔ تو دربار ٹی کہ ارے کل سردار آک کہ تولوک ئسر، تو اے پاریر بس نم سردار آتے پاریر بش مفیرے خان نا مونا، کہ بش متورے تو ایدے تینا عزت آن زیادہ ہچ گڑا دوست اف۔ مگر اللہ ایدے ہندنو دہشت اس تسسس۔ تو ہر وخت کہ اے ہمے کمرہ ٹی پیہا، اے پائک تینا راستیکو کنڈ آ ہرا تو کل سردار آک بش مسر، چپی کنڈ آ ہرا دانگ آن کل سردار آک بش مسر۔ تو انگریز حیران مسک کہ بھئی دادے نن زمزیر آتے ٹی ایسنن اور پدام دا سردار آک دا خلیرہ کہ صرف ہرا تا کل تا بش مسر۔ اور خان محمود خان نا جند ہم بش مس ایز خان ئسک ایڑے۔ تو دا ای پاو کہ دا عزت آتے اللہ ایتیکک۔ دا انگریز نا یا فلانا نا دافتا ایڑان ہچ مفکک۔ ننا صرف ایمان مضبوط مرے، ننا دین اٹ تینے نن تینے مضبوط کین، تینا برادری ٹی نن تینے مضبوط کین تو ننے کس اس پرغنگ کپک۔ اور ایلو دادے کہ ہر وخت کہ ایدے پدا جیل اٹ کہ تخاسر کہ خان محمود خان داڑے خان ئسک، دادے پشین آ تخاسر۔ پدا اے تینا وصیت اٹ پاریسس کہ کنے کہ ارے قلات اٹ دفن کپیرے، کنے ہنداڑے پشین اٹ دفن کیرے۔ تو اے اسہ ناراضگی نا تینا اظہار ءِ تینا مار تون کریسس۔ تو اینا پد کہ ہر وخت کہ ایڑے سپرد خاک کریر تو اینو مقبرہ تا کہ ارے پشین اٹی ءِ اور اینا قبر ءِ کہ ارے زمزیر اتون تفیسر کہ ہندن خلیسرہ ای انت۔ تو ہندنو دہشت اس اینا اسک انگریز آتا مونا۔ تو الحمدللہ اے دہشت ننا نما بلوچ آتا اسک۔ تو ایڑتون ہندنو زخم خلوکو ایلم ئسر، ہمیک تون اوار کہ ارے اے دہشت دا انگریز آتا است ٹی اسک تو قبر ئے تم کہ ارے زمزیر اٹ تفیسر۔